Yaan ka'ap'éel ley, ya'almaj t'aan k ki'ichkelem Yuum. Jump'éele' leti'e' ku ts'íik jáalk'abilo'. Santiago 2:12. U ka'ap'éele' leti'e' ku k'áatik u kíimil wa máax tu bo'olil k'eban. Romanos 6:23. Le ka'aj ma' u'uyaj t'aanajo'ob Adán yéetel Evae', tu yiluba'ob chaknulo'ob. Ka anchaj u kíimil yáax ka'atúul mejen tamano'ob, uti'al u meenta'al u nook'o'ob ka búukinsa'ak ti'ob. Tu máansik Adán le tuunich ku xoot tu kaal le chan tamano', ja'ak' u yóol ka tu yilaj u tíits' k'i'ik'. Mix juntéen u yilej mix juntúul wa ba'ax kíimik. Tu náats'ubaj tu ka'atéen ti' le u'uyaj t'aano'. Tu yu'ubaj yajil le ba'ax ku k'áatik le uláak' u ya'almaj t'aana'. Tu juunaba'ob Eva yéetel Adán ku u'uyaj t'aano'ob ka'achi', tumen tu ts'u' u puksi'ik'alo'ob yaan u chíimpoltiko'ob tuláakal t'aan ku taal ti' u ki'ichkelem Yuumo'ob. Wa ma' u jaantiko'ob u yich le che'o', ma' u k'a'abéettal u wéekel k'i'ik' ti' cruz, táakche'. Le yaanal leya', uláak' ya'almaj t'aano', ook ichilo'on beya'. Chéen ba'ale' le ka kíim Jesús ti' le cruz, táakche', ti' náaki', ti' xu'uli'. Xok Colosenses 2:14. Yaan ka'ansajo'obe' ku ya'aliko'ob yéetel le Colosenses 2:14a', leti'e' ley u ya'almaj t'aan ku ts'íik jáalk'abilo', le yaan te' Santiago 2:12 yéetel 11o', leti'e' 10 mandamientos, 10 a'alaj t'aan. Leti'e' máano'obo', leti'e' xu'ulo'obo', leti'e' xu'upo'. Ma'. Le 10 a'ala'an t'aano' mu' béeytal u máan, u xu'ulul wa u xu'upul. Los cielos y la tierra pasarán, mas mis palabras no pasarán. It be possible to pass the skies and the earth, but not the love of God. Le ciel et la terre passeront, mais mes paroles ne passeront pas. K ki'ichkelem Yuum yéetel u Kili'ich Pixan yéetel u Paalil áantikech uti'al ka a wil máakalmáak le ley, ya'almaj t'aan sa'ato', yéetel máakalmáak le mu' béeytal u sa'atalo'. Mix bik'in oksaj a óolt beya'. Beyo'.